Jadi ya, umpama cako le one mai ka, one mai pat raja situ beli ta ite. Toe do one, toe mesen. Pande 5 juta ka situ te sina mai. Nitu de nggo onte ka, lima cako one mai pisa tiba diha one tang diha pe main. Cengkali kat. Cengkali kat, kaweng tombo hitu. Toe tara caca ne hio bo. Ya, ya. Hio bo ga tergantung kaeng one bantang. Ya. Eme ngoen cacas, itu kalau macam. Eme ngoen gampo, gampos. Landing tongka ne mai tetap caros apas bone gampo so'o. Raja apa-apas. Co betuan. Toe landing toe pecing diha sina. Landing co kut pecing la anak wewa, sot lonto leok. Oh, ho ho'os bone raja gampo ho'o. Boto nggo cep sama toe tara os lite raja. Mai rei data koe so ka. Co'o ning gampo hitu ge. Ai, raja gampo hitu. Hitu data toe baen sanggen rolos. Raja gampo. Wae-wae na pake kat diso ka. Raja gampo. Toe ma bae, toe ma bae. Kali hitu eme apa raja gampo. Hitu eme raja gampo tan one ata tua. Ata tua kat kaliang tombo raja apa nggitu, apa nggitu, raja ita kala, wetik weki tandarangan, doet kala do agu reko telo hio. Landing kut kawe mo ngasang tombo, hitu tae nggo gampo kaut. Ya. Landing caro kita, caro kang apa rajad. Apa, apa bole main tengah gampo so'o. Luar biasa. Apa-apas raja bole main gampo so'o. Eme ngoeng carang kali. Oh, iya. Betul aja kali ka ai. Sini te neng alis laning. Bao geme den, mah kita kin carangkan. Oh, nggitu. Oh, harus. Caroang kan. Hitu caroang kan maing tong. Ocap paling apa? Ngance diha lan pe maing. Pisa lah sina mai cakoa. Jadi eme ya cako cacas raja situ ta ite. Ya. Raja ita kala. Oh, hitu sa raja. Raja pertama kita. Raja te larin cain na eme cekeng eme dara wotu kai mbaru nggitu. Raja ita kala, wetik weki tandarangan, doet kala do, agu reko telo. Reko telo. Oh. Pat situ. Pat. Raja ita kala ho'o, hio bo lan ita kala lepang. Ot nggo'o 500 teketan. Teketan, teketan, teketan kita. Nah. Ca raja ho'o. Jadi yang betul beli ga. Ita kala lepang, racin la. Jadi ya, toe beli ga, maram dua setengah dia sampai. Oke. Mau dua 10 diha ho ga. Ya. Poli hitu, raja ya wetik weki tandarangan. Wetik weki ba, ngonco wetik weki tandarangan ho'o de ka. Hitu kudu bae nggo'o ka ceing tong, ceing ngasang. Hitu de ho nggo'o de ho mai de ka, tongka ne mai ga. Poli bole sina mai tiba tau bao. Ode me cako ku tiba sina mai ya raja ita kala ho'o de ka. Pedang so'o. Cako te suan, nggo beli te ka. Ai wa, hitu boto mo sina mai ita kala lepang daku, raci musi lawir. Ode bo kala daku soce. Jomel kau lele ya, ini itu kalau mana ya? Bo kala dak soce te kala do. Manga sa ta kala reme amat, manga sa ta rengga. Pu'u kole kala te ca ka te sua kat. Jadi do dak pu'u soce, manga sone ta ya haju kalo. Manga sa haju wae. Hitu bo apa di hio ne main te. Jomel kau ini, jomel kau. Jadi manga sa ne pu'u kala reme. Nggo beli te ka. Ai wa, hitu boto mo sina mai ita kala lepang daku, raci musi lawir. Ole, bo kala daku soce. Jomel kau lele ya, ini itu kalau mana ya? Bo kala dak soce te kala do. Manga sa ta kala reme amat, manga sa ta rengga. Pu'u kole kala te ca ka te sua kat. Jadi do dak pu'u soce, manga sone ta ya haju kalo. Manga sa haju wae. Hitu bo apa di hio ne main te. Jomel kau ini, jomel kau. Jadi manga sa ne pu'u kala reme amat agu kala ko kala rengga. Nggitu. Kala reme amat te te nggos nggo pe te ya, reme koe da anak sota 17 nggitu umpama. Eme rengga. Hitu kan eme rengga ga sot beta ma hitu ko koe da. Sot pas ini, sot pas nggitu. Jadi ya hitu de jomel diha ka. Tara nggo ole, ta ite, ai bo ge do pu'u kala daku soce. Te nggo tara ku tong gaya. Hot one haju kalo, kali ngoeng one haju wae tite. Tara nggon. Jadi ya, kut bae wetik wekin ta ite. Hei, wetik wekin tandarangan sina mai kala hitu beli te ka. Damang dia. Ai do kala daku soce. Tara nggon ya. Rabo dite sina mai kut wetik wekin tandarangan beli te ka. Jadi ya, cako le umpama 500 kole hitu. Nah, tiba diha sina mai ga. Toe masalah rabo dite, hitu naun rabo dite, neu tae. Ole, bao ta ite ta ite hitu, landing do podat. Ho kat kali ngance aku lani kut wetik weki tandarangan hitu te. Jadi ya, o kala beli ce'e te ka, hia hitu. Itu dia bahan caro, caro lihat. Caro de ngasang. Hitu ngasang pu'un hia hitu. Hitu bo caro de uman ka. Pu'un ngong ndeman. Pu'un ngong ndeman. Kala ngong hia. Kala ngong anak. Hitu. Jadi ya, ho'o rapa ndaku. Pande le sina mai tiki. Ot pisa le anan sina mai. Pas agu nuk agu diha sina mai gangka ho'o sina mai tite tiba. Meto beli ga makin jomel nggo'o le. Nggo ite ya. Apa pe te? Lorong agu, waeng agu, apa borang plak labang ho'o. Jadi ya. Itu mampu lembang kala ho'o lo labang ho'o itu. Jadi ya. Lorong itu kalau tang wae borang tunas wae makin laku hia. Jadi ya, naik koe te sina mai te. Itu ko jome lo ne mai tambang. Itu hebatnya tongka, tongka kekuatan. Co de kae, pau na ina sina ka, maram ca pale lah, kan sini mera bango. Tapi ya lagang-lagang liar begitu. Tapi ya sakale sina boleh bor men tete oleh. Ya betul lah kan. Tema porong nomor ne itu gitu. Tema tanah rabun itu lah oleh. Kata to nomor tete. Eka pasangan kali sina kepok. Cen sina tiba. Itu raja te suan begitu ya. Itu tombo petik-petik tanda. Te telun. Raja te telun. Raja te telun ho'o ite ka. Kut doet kala do. Doet kala do. Doet kala do. Ai hiop bo ga. Lorong pungung bangkan cakot de tiana mai. Bok kala daku so ce. Do. Dor kala manga kala reme amat manga suta renggal. Pu'u kole kala tu'a han ca. Manga sun haju kalo, manga sun haju sang, abai haju apa, dor kat. Boko wa petok kita minta sina mai bogi. Hoto ne haju kalo diten, umpama gitu bea wa ne main. Hoto haju kalo diten. Ngot nggo ole, retang eta me jap si borgi. Ndai kolang kawing. Retang eta me jap, itu istilah. Ndai kolang kawing, itu comel eta tong kah. Iya, atau ibu re. Ai bo bengkas bo dise. Bengkas bo dise, musi mati aku ketong. Tadi nga tae mati aku ketong. Boko toe ge. Retang eta me jap so musi te ga ndai kolang kawing. Jadi ya one aku rabo dise, wale laku ne kole te kunjung toe nu. Ai keren so bolo. Can nggo mori. Hitu tite sina tete. So ne kut panelik tere tanda te koe so musi. So kut panelik. Kala do so, kut panelik. Jadi ya to bon doet ka, doet kala do so beli ka. Ai toe keta sangge taung bo dite. Kali ca keta kali dite bo petok sina mai beli ka. Jadi toe kole ma toen lah. Pokok hitu ca keta kali dite petik kita narang sina. Co so to. Tanang nggon ite. Lalang kut doet kala do. Ai toe cekoe pa. Itu ata nggon ite ga ngance bet ko cekoe cakot. Oh, oh. Tu 500 kut. Ot nggo ga cakot 2 juta lite. Pisa ya tang diha sina mai. Tiba situ, tiba tau kole situ. Poli de situ kole ga. Poli de te telun, poli raja te telun. Raja te pat. Jadi itu de nggo'o ga, kut nggo'o ga. Nggo'o beli kole mori ga, rapa ndaku. Ai hitu diten bo petik kita larangan dite boka lain. Ole, bo pe reko daku olo main. Aku dengar kala. Lani pokok, bo sehaju reko daku lawang. Ko ho'o kata mingkal tite kurut cain. Oh, tate, mau perlu di rekon. Kurut menteng kole reko daku lawang. Tabur kole reko daku. Kudet ca tanjeng ko daku. Tanjeng ko daku memang kole diang sesua. Tengkone kanana. Reko data hitu pa. Jadi memang reko tite reko kala ho'o. Hitu daku cep memang mai kole diang sesua daku gitu. Jadi itu sana nggo ole. Tebel reko daku tite ta. Cengkit pun tu sina mai. Cako ta menggo lia caro kita meliangkan. Bisa lah sina gaya ai ca jutan hitu. Ot pisa liha ya tiban reko telo itu. Reko telo hitu boka. Tombo aja reko telo. Tengah tebela reko daku ngasang man lawa nggo'o. Bo reko laku lawa nggo'o nte. Lani nga pokok nggo'o pete. Bo pokok kole haju reko daku lawa nggo'o. Eta ra nggo'o le. Jadi ya hitu tite sina mai ta. Kudut ta beru kole haju rekon. Ai dite mori hitu kah. Reko ru dite hitu. Jadi pande weru kole ya. Reko ru dite hitu kah. Jadi cen di sina mai ot sejutan. Pisa tang liha. Co tiba tau da cako ku tiba ta kapu diha sina mai. Poli de tombo kah. Poli de raja te pat waktu itu. Itu reko telo. Mulai one mai aku ibu. Manga istilah manga iwo goet so'o danong tete. Hitu raja terakhir hitu. Tombo rongkas reko. Rongkas. Hitu de istilahn hitu sebenar rongkas reko. Laning ite ga eme pas agu atan kole pe mai de tae rongkas reko. Ma ngance de nggo'o kole holes diha de. Goe mori. Bokota raya bedaku bo gete. Jadi ya aku keta kanang itu. Kali mah kala itu. Toe ga tombo rongkas reko tu kali ata poli reko latan itu. Jaga kole itu. Jaga kole itu. Mau te nggo le termaku kut rongkas reko data itu. Tae hadong kaku eme nggitu ka. Boto nggitu poli wale diha ka itu tae ko kah. Reko telo, reko telo. Reko laku reko lite. Gitu. Aya bohok daku don ya, teko lo da re haju reko. Haju weru lite. Le ru lite ya reko. Kut menteng agu tebal ndang keta menga rekon kala hitu. Hitu mili te. Mai kole ta diang sesua aku nanang reko kala hitu one kanan. Lelo, lelo kat rekon. Reko berus. Reko berus. Eme wan kole tite ga reko puho puho. Jadi ya hitu. Poli de hitu tegi. Reko telo itu raja, reko telo hio ga. Raja ya terakhir bo itu. Itu eme nggo'o, eme ngoeng tar cacas. Raja Paco. Oh, ame caca. Lani eme nggo, Eme gampo. Eme nggo pande gampo. Coro bang itu, coro, coro. Kaeng one pa? Kaeng one bantang hitu ga. Oh. Poli wale ne ris pertama dite, lani kita kala lepa. Kep te cako lite raja ho, nganceng ko lite one mai bantang. Nggo morisina. Kep te cako laku tong, olo-olon tombo da. Dah. Ata tama bantang de. Oh. Nggo'o bantang ho. Boto leles kebe keta pelako dite. Tonggong golo keta tombo. Jadi ya, asa eme nggo. Leles kebe, tonggong golo. Jadi ya, com eme nggo or ga. Jadi ya, kepu kat tombo. Gampo kat. Gampo kat. Gampo. Gampo ho liga, gampo one mai pat raja situ. Raja ita kala, tombo lite. Lani ne kata kat nggo, one kala do kat nggo. Com gampo kat. Gampo kat. Harus caros. Boto bae la tau baru ko, nggo co oe gampo ho. Apa bonen gampo ho. Boto wawa na kat nggo saka, raja gampo. Kalau toe ma raja, harus bae. Apa raja? Jadi raja tara gampo kali ngasang kali gampo ho ga, ngong nggo gampo, one mai pisa raja si. Pat. Caro dite ga. Ya. Gop tete ga, tombo gampo ho bo tong ga, te deng me raja ita kala. Jadi petik bekitan darangan, loet kala do, reko telo. Jadi ya, cangkal cako kat laku sina tong. Itu tae nggo ga, gampo kas pat raja situ laku cakon. Boto leles kebe tonggong golo keta ngasang tombo dite. Jadi ya, asa. Eme tiba dite sina tong, kedua sina laku cakon. Ngance de, itu de nggo te gampo kat liha angkat pat raja so. Cangkal cako le sina. Tiba le sina, cako cengkali. Hitu kali tong ga. Bisa lah sina nggo, bisa gampo hitu lite. Wagu eta de ketika hitu tong ga. Wagu eta angka hitu ketika ga. Toe mangkon tong te caca kat lite lewang liha angka dite raja so. Jadi ya, umpama cako liha one mai ga. One mai pat raja situ berita. Toe do one, toe mese. Pande 5 juta kat situ te sina. Nitu de nggo onte ga. Lima cako one mai, pisa tiba dihana tang dihata mai. Cengkali kat. Cengkali kat kaweng tombo hitu. Toe tar caca ning hio bo. Ya, ya, ya. Hio bo ga tergantung kaeng one pa, kaeng one bantang. Ya, ya. Eme ngoeng cacas, hitu kali maco'on. Eme ngoeng gampo, gampo. Landing tong kane mai tetap caros apas bone gampo so. Raja apa-apas. Co'o ba tuan. Toe landing toe pecing dia sina. Landing cokut pecing la anak koe baru. Sot lonto leok. Oh, ho ho os bone raja gampo ho. Boto nggo cip sambil toe tara ose lite raja. Mai rei data koe saka. Co'o ning gampo hitu ge. Ai, raja gampo hitu. Hitu data toe baen sang rolos. Raja gampo. Wawa na ba pake kat di saka. Raja gampo. Toe ma bae, toe ma bae. Kali itu emang raja gampo. Itu emang raja gampo dan orang tua. Data tua kata kaliang tombo raja apa gitu, benar apa gitu, raja ita kala. Petik bekitan daranga, loet kala do agu reko telo hio. Lani ikut kawe mo ngasang tombo, liga itu tae nggo gampo kau. Ya. Laning caro keta, caro tang, apa raja? Apa, apa bonen mai gampo so. Luar biasa. Apa-apas raja bonen mai gampo so. Nggo, morisina. Kata cako laku tong, olo-olon tombo da. Dah. Ata tama bantang de. Oh. Nggo'o bantang ho. Boto leles kebe keta pelako dite. Tonggong golo keta tombo. Jadi ya, asa eme nggo. Leles kebe, tonggong golo. Jadi ya, com eme nggo or ga. Jadi ya, kepu kat tombo. Gampo kat. Gampo kat. Gampo. Gampo ho liga, gampo one mai pat raja situ. Raja ita kala, tombo lite. Lani ne kata kat nggo, one kala do kat nggo. Com gampo kat. Gampo kat. Harus caros. Boto bae la tau baru ko, nggo co oe gampo ho. Apa bonen gampo ho. Boto wawa na kat nggo saka, raja gampo. Kalau toe ma raja, harus bae. Apa raja? Jadi raja tara gampo kali ngasang kali gampo ho ga, ngong nggo gampo, one mai pisa raja si. Pat. Caro dite ga. Ya. Gop tete ga, tombo gampo ho bo tong ga, te dengan me raja ita kala. Jadi petik bekitan darangan, loet kala do, reko telo. Jadi ya, cangkal cako kat laku sina tong, itu tae nggo ga, gampo kat pat raja situ laku cako. Boto leles kebe tonggong golo keta ngasang tombo dite. Jadi ya, asa. Eme tiba lite sina tong, kedua sina laku cakon. Ngance de, itu de nggo te gampo kat liha angkat de pat raja so. Cangkal cako de sina. Tiba liha sina, cako cengkali. Hitu kali tong ga. Bisa lah sina nggo ga, bisa gampo hitu lite. Wagu eta de ketika hitu tong ga. Wagu eta angka hitu ketika ga. Toe mangkon tong te caca kat lite lewang liha angka dite raja so. Jadi ya, umpama cako liha one mai ga. One mai pat raja situ berita. Toe do one, toe mese. Pande 5 juta kat situ te sina. Nitu de nggo onte ga. Lima cako one mai, pisa tiba dihana tang dihata mai. Cengkali kat. Cengkali kat kaweng tombo hitu. Toe tar caca ning hio bo. Ya, ya. Hio bo ga tergantung kaeng one pa, kaeng one bantang. Ya. Eme ngoeng cacas, hitu kali maco'on. Eme ngoeng gampo, gampo. Landing tong kane mai tetap caros apas bone gampo so. Raja apa-apas. Co'o be tuan. Toe landing toe pecing dia sina. Landing cokut pecing la anak koe baru. Sot lonto leok. Oh, ho ho os bonen raja gampo ho. Boto nggo cip sambil toe tara ose lite raja. Mai rei data koe saka. Co'o ning gampo hitu ge. Ai, raja gampo hitu. Hitu data toe baen sang rolos. Raja gampo. Wawa na ba pake kat di saka. Raja gampo. Toe ma bae, toe ma bae. Kali itu emang apa raja bonen? Gampo, itu emang raja gampo dan orang tua. Data tua kata kaliang tombo raja apa gitu, benar apa gitu, raja ita kala. Petik bekitan daranga, loet kala do agu reko telo hio. Lanin ikut kawe mo ngasang tombo, beli itu tae nggo gampo kau. Ya. Laning caro keta, caro tang, apa raja? Apa, apa bonen mai tengah gampo so. Luar biasa. Apa-apas raja bonen mai gampo so. bonen mai gampo so.